Oh ya guys, ohin ha'u posting hela vídeu badak oan ida kona-ba mundu ida-ne'e hanesan fatin funu nian ba ita ema sira ne'ebé maka sei moris iha mundu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ha'u hakarak ko'alia uitoan kona-ba ita sira ne'ebé maka Maromak sei fó iis ba ita iha fatin funu nian. Mundu ida-ne'e ha'u rasik sente hanesan fatin funu nian. La'ós ba ha'u de'it, maibé ba ita hotu-hotu ne'ebé maka sei moris iha mundu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ita hotu tenke hakas ita-nia an hodi halo orasaun ba malu. Ita hotu tenke halo di'ak ba malu. Liuliu maka iha fulan Rosáriu ida-ne'e, ita tenke reza ba malu. Ita tenke hanoin di'ak de'it ba malu, atu nune'e Maromak nafatin kontente ho ita-nia moris. Atu nune'e ita nafatin halo Maromak kontente. No ita tenke halo tuir Maromak nia hakarak. Ita labele halo tuir ita-nia hakarak ida ne'ebé ke negativu de'it. Tanba saida maka ha'u dehan katak iha mundu ida-ne'e hanesan fatin funu nian ba ita hotu? Tanba ema ida ne'ebé maka hakas nia an hodi hetan susesu ida iha nia moris, maibé ema balun mós sei laran moras ba nia moris. Ema balun mós sempre hanoin aat ba nia. Por ezemplu, ema sira ne'ebé maka loke bisnis boot, ema sira ne'ebé maka loke kios ka loja boot, ka loke fatin batako nian. Maibé ema balun mós la gosta. Tanba ida-ne'e maka ha'u dehan ita sira ne'ebé maka Maromak sei fó iis ba ita hodi moris iha mundu ida-ne'e. Ida-ne'e ne'e ita sei moris iha fatin funu nia laran. Tanba ida-ne'e ita tenke hakas nafatin ita-nia an, hodi hakbesik ita-nia an ba Nai Maromak. Liuliu ita tenke nafatin kontrola ita-nia emosaun. Tanba buat ida ita kontrola ita-nia emosaun, ne'e buat ida ne'ebé ke di'ak tebes iha ita-nia moris. Tanba bainhira ita labele kontrola ita-nia emosaun maka espíritu aat sira no diabu Satanás sira sei liu husi ne'ebá hodi mai harahun ita-nia moris. Tanba ida-ne'e nafatin hakbesik ita-nia an ba Nai Maromak. Tanba Nai Maromak mak buat hotu-hotu iha mundu ida-ne'e. La iha ema ida maka forsa iha mundu, la iha ema ida maka maka'as iha mundu ida-ne'e. Maibé maka'as iha mundu ida-ne'e Maromak mesak. Tanba ida-ne'e ita tenke nafatin hakas ita-nia an, hodi hakbesik ita-nia an ne'e ba Nai Maromak nafatin. Tanba ida-ne'e maka ha'u hato'o ba ita-boot sira katak ita tenke kuidadu ita-nia fuan. Ita bá ne'ebé de'it, ita iha uma de'it mós ita nafatin kontrola ita-nia fuan. Tanba bainhira ita labele kontrola ita-nia fuan mak ita-nia fuan ne'e sei sai vingativu hodi dada nakukun ida mai hafalun ita-nia moris. Signifika katak bainhira ema ruma provoka ita-nia moris, bainhira ema ida provoka ita-nia fuan, mak ita-nia fuan ne'e kria vingativu ida ba ema ida. Ita-nia fuan ne'e kria ódiu ruma ba ema ida. Entaun ita-nia emosaun mós komesa sa'e ona. Liuhusi ita-nia emosaun rasik ne'e maka sei konvida espíritu aat ne'e mai tama ita-nia isin, no mai metin hela ita-nia isin hodi influensia ita-nia hanoin, hodi harahun ita-nia moris, hodi hamoras ita-nia isin. Tanba ida-ne'e nafatin kontrola ita-boot sira-nia an, ita-boot sira-nia fuan. Labele rona ema seluk nia provokasaun. Provokasaun mai husi liman loos, mai husi liman karuk, mai husi oin, mai husi kotuk, ita-boot sira lalika rona ida-ne'e. Tanba buat ida provokasaun ne'e maka atu mai konvida ita-nia emosaun, para ita emosaun sa'e karik hodi hasoru sira ho buat aat ida karik, hanesan hanoin ruma aat ida karik ba sira, mak ema ida ne'ebé maka bersekutu ho jin, ka ema ida ne'ebé maka servisu hamutuk ho espíritu aat ka diabu Satanás, sira sei haruka sira-nia espíritu aat ka sira-nia diabu Satanás sira-ne'e sei mai tabele iha ita-nia isin, hodi influensia ita-nia hanoin, hodi hamoras ita-nia isin-lolon. Tanba ida-ne'e, ida-idak nafatin kontrola nia fuan, ida-idak nafatin hanehan sira-nia emosaun, atu nune'e ita-boot sira-nia emosaun ne'e labele kria ódiu ruma, para hodi ita-nia fuan ne'e sai vingativu ida ba ema ida iha ita-nia moris. Tanba bainhira ita-nia fuan ne'e sai ona vingativu ida ba ema ida nia moris, signifika katak nakukun ne'e sei mai falun ita-nia moris tomak. Tanba ida-ne'e tenke kuidadu. Tanba ha'u haree ema barak mak seidauk bele kontrola sira-nia emosaun. Ha'u haree ema balun seidauk bele kontrola sira-nia an. Ema barak mak sei moris tuir informasaun. Ema balun mak sei moris liuhusi informasaun. Dala ruma ema balun halo finje lori lia bosok ne'e mai iha nia, ka halo ema balun lori informasaun balun ne'ebé ke la loos mai iha nia moris, nia langsung foti kedas informasaun ne'e ho sériu, tama ba nia kakutak, tama ba nia fuan, hodi ataka fali ema ida ne'ebé maka nia rona de'it nia naran liuhusi informasaun. Entaun ema ne'e hamriik ba ataka tiha ema ida ne'ebé maka la hatene. No ema ne'e nanti ba hasoru ne'e ema ne'e hakfodak: "Hai, horibainhira mak ha'u ko'alia hanesan ne'e ba ó?" Ne'e mak foin dadauk ne'e akontese mai ha'u. Ema ida telefone ha'u. Nia dehan: "Maun, ema balun iha ne'e ko'alia hanesan ne'e hanesan ne'e ba maun." Ha'u dehan: "Sé? Ema ida konta ha'u ne'e naran saida? Husik bá, la iha buat ida." Entaun maun ne'e, nia lakohi ko'alia sai ema nia naran. Depois la kleur, maun ne'e blok tiha ha'u. Maun ne'e blok tiha ha'u. Tanba ida-ne'e maka ha'u foin hatene esperiénsia husi ne'e. Mak ha'u agora hato'o fali ba ita-boot sira katak, bainhira ema ruma lori informasaun balun ba ita-boot sira karik, halo favór, lalika rona informasaun sira-ne'e husi ema seluk. Tanba dala ruma ema ida ne'ebé la gosta ita, ne'e halo finje, mai ho oin midar, mai ho laran di'ak, lori osan mai ita, lori hahán mai ita, mas iha nia laran ne'e falun ho hahalok ne'ebé la di'ak, maka hanesan liuhusi informasaun falsu sira-ne'e. Ema ida ne'ebá la ko'alia hanesan ne'e, mas orsida nia mai ne'e lori fali ema nia ibun ne'e mai iha ita-nia uma, dehan nia ko'alia, nia dehan nia ko'alia hanesan ne'e hanesan ne'e ba ita. Buat ne'e akontese beibeik iha ha'u-nia moris, mas ha'u nafatin kontrola ha'u-nia fuan, ha'u nafatin kontrola ha'u-nia moris, tanba ha'u mós lakohi naran hirus ema arbiru. Maski ha'u rona tiha ona ha'u-nia tilun, ha'u haree tiha ona ha'u-nia matan, maibé dala barak ha'u entrega ba Nai Maromak de'it. Tanba buat ida ita haksesuk malu, ita la menang buat ida iha ita-nia moris. Buat ida istori malu, ita sei la manán buat ida iha ita-nia moris, maibé ita sei manán buat aat iha ita-nia moris, maka liuhusi istori malu, liuhusi ódiu malu, dala ruma hamriik to'o baku malu. Buat sira-ne'e hotu, ha'u bele konta, ha'u bele ko'alia katak ida-ne'e mak hanesan nakukun ida ne'ebé ke mai falun ita-nia moris, mai ita-nia falun. Tanba ida-ne'e, ida-ne'e termasuk hahalok ida ne'ebé ke negativu nian. Ita tenke evita hotu buat sira-ne'e husi ita-nia moris tomak. No hakbesik ita-nia an ba Nai Maromak di'ak liu. Atu nune'e Nai Maromak nafatin halo hakmatek tiha ita-nia fuan ne'e ba malu. Para ita ne'e nafatin gosta malu, hadomi malu, halo di'ak ba malu, liuhusi Nai Maromak. Tanba ida-ne'e, maluk sira iha ne'ebé de'it, ha'u-nia mensajen la valór iha ita-boot sira-nia oin, la valór iha ita-boot sira-nia matan. Tanba ha'u ema ida ne'ebé la perfeitu iha ita-boot sira-nia matan, iha ita-boot sira-nia oin. Mak ha'u-nia liafuan balu keta la kona ita-boot sira-nia laran karik, ha'u husu deskulpa. Maibé ita-boot sira mós tenke hatene katak ha'u ema baibain ida ne'ebé ke la perfeitu iha ita-boot sira-nia matan. Ita-boot sira ne'ebé maka haree vídeo ne'e dadauk mós, ita-boot sira-ne'e mós ema ida ne'ebé ke la perfeitu. Tanba ne'e maka ita-boot sira dala ruma ataka ho liafuan aat-aat de'it, dala ruma tolok ha'u, dala ruma ita-boot sira edit fali ha'u-nia vídeo ida-ne'e, ba fali pornografia, ba fali vídeo aat-aat sira-ne'e, dala ruma ita-boot sira foti fali ha'u-nia nomor ne'e tama fali grupu sira seluk hodi mai provoka ha'u, hodi mai lohi ha'u, bosok ha'u, konvida ha'u-nia emosaun. Maibé ha'u ema ida ne'ebé ke la'ós ema ida naran hirus ema. La'ós ita-boot sira ohin provoka ha'u iha minutu ida-ne'e nia laran kedas ha'u mós foti kedas asaun ida ne'ebé ke negativu hodi hasoru ita-boot, maibé ha'u sempre hanehan ha'u-nia emosaun. Ha'u sempre kuida ha'u-nia fuan hodi hasoru ita-boot sira ho hanoin ida ne'ebé ke di'ak de'it ba ita-boot sira. Se ita-boot sira ne'ebé maka hanesan loron kalan edit ha'u-nia vídeo ba pornografia, edit ha'u-nia vídeo ne'e ba buat aat-aat sira-ne'e hodi manda fali ha'u, inbox fali ha'u, liuhusi públiku ka ita-boot sira publika fali ka espalla fali iha mundu ida-ne'e mós, ha'u mak ha'u nafatin ona, ha'u mak ha'u JS, ha'u mak nafatin Julio, Julio nafatin to'o ha'u mate de'it. Ha'u mak ho Na'i Jesus Kristus to'o mate de'it. Ha'u la'ós Julio be, nasa, fila fali ba be, Otávio ka, Olávio ka, saida buat ne'e lae, ha'u nafatin Julio, Julio nafatin to'o ha'u mate. Ha'u ho nafatin Na'i Jesus Kristus to'o mate de'it. Tanba ida-ne'e, ita-boot sira ne'ebé maka keta kuradór balun, maun balun, alin balun keta kuradór iha mundu, iha Timor laran ka iha ne'ebé de'it, ita-boot sira kuradór karik, estuda husi ema balun ne'ebé maka hasoru ha'u liafuan aat-aat de'it, estuda husi ne'ebá, haree husi ne'ebá, hanesan nu'udar ita-boot sira-nia motivasaun ida. Signifika katak ema sira ne'ebé maka tolok ha'u, ko'alia aat ha'u, ita-boot sira ne'ebé maka haree mensajen ida-ne'e, lalika responde ho liafuan aat, maibé ita-boot sira tenke halo orasaun ba sira, atu nune'e sira-nia fuan ne'e bele hakmatek iha tempu badak. Atu nune'e Maromak fó nafatin pasiénsia ba sira, atu nune'e Maromak fó nafatin sadar ba sira. Tanbasá maka ha'u sempre dehan katak ita tenke reza ba malu, tanba ita ema la perfeitu iha mundu ida-ne'e. Ha'u mesak de'it mós ha'u labele halo buat ida. Ha'u ho ita-boot, ita-boot ho ha'u, ita la'o hamutuk maka ita halo kompleta ba malu. Se ha'u mesak de'it mós, ha'u labele halo buat ida iha ha'u-nia moris. Tanba ida-ne'e maka ha'u sempre ko'alia fila-fila katak pasiente sira ne'ebé maka baibain ajuda ha'u ho orasaun. Ida-ne'e maka halo ha'u brani liután hatudu nafatin ha'u-nia an iha sosiál media hodi ajuda maluk timoroan sira iha mundu ida-ne'e. Karik ha'u mós mesak karik ha'u la brani, ha'u la aten brani hodi hasoru espíritu aat sira ka diabu Satanás sira-ne'e iha mundu. Tanba ida-ne'e ha'u fó obrigadu barak ba pasiente sira ne'ebé maka baibain ajuda ha'u orasaun. Liuliu maka ema sira ne'ebé maka gosta ha'u, ema sira ne'ebé maka ha'u-nia fans iha mundu ida-ne'e, nafatin ajuda ha'u ho orasaun, atu nune'e Maromak nafatin halo ita-boot sira-nia fuan ne'e nafatin hakmatek. Atu nune'e Maromak nafatin halo ita-boot sira-nia moris ne'e hakmatek ba ema hotu-hotu. Ita ema ne'e Lourdes Silveira, forsa no korajen nafatin, maun. Obrigadu. Amen. Amen. Tanba ida-ne'e ita nafatin reza ba malu, ita nafatin presiza ba malu. Liuliu mai joven sira, inan-aman sira, ba ita timoroan hotu-hotu. Hela de'it fulan ida ho balu ka fulan rua hanesan ne'e, ita tama ona Ano Novo, ita tama ona Tahun Baru ka Natal. Tanba ida-ne'e ita tenke nafatin kontrola ita-nia la'o, ita bá ne'ebé de'it tenke kontrola ita-nia la'o, kontrola mós nafatin ita-nia emosaun, atu nune'e diabu Satanás sira-ne'e labele fasil atu tama ita-nia isin hodi hamoras ita, hodi influensia ita-nia hanoin. Tanba bainhira ita rona demais informasaun sira-ne'e mós, informasaun sira-ne'e bele hamate ita, informasaun sira-ne'e bele hamoras ita. Tanba ida-ne'e ha'u, ema barak SMS ha'u ho informasaun sira ne'ebé maka dehan sira rona ida-ne'e ba rona ida-ne'e, ha'u ignora totál. Ha'u bele dehan de'it, oh, hanesan ne'e ka, oh, hanesan ne'e ka, ha'u Ha'u paling ko'alia hanesan ne'e de'it, mas ha'u nunka atu foti informasaun ida-ne'e mai tau iha ha'u-nia moris, hodi foti asaun sériu ne'ebé ke atu hasoru ema ida ne'ebé maka nia ko'alia sai dehan nia hasoru ha'u, lae. Ha'u haree momoos katak ema balun hamnasa ha'u, ema balun edit fali ha'u-nia be vídeo, ha'u-nia foto, ba pornografia sira aat-aat sira-ne'e. Ha'u nafatin hasoru ita-boot sira ho pasiénsia de'it. Tanba saida maka ha'u sempre hasoru ita-boot sira ho pasiénsia, ho kalma. Tanba ita-boot sira halo aat mai ha'u, berarti ita-boot sira-ne'e hatene ona katak ita-boot sira ema ida ne'ebé la perfeitu. Tanba ida-ne'e maka ita-boot sira hanoin aat mai ha'u. Ha'u haree husi ne'e de'it, ha'u hatene tan katak ita-boot sira hatene ita-boot sira-nia an ka, ita-boot sira rekoñese ita-boot sira-nia an katak ita-boot sira ema ida ne'ebé ke la perfeitu. Tanba ida-ne'e maka ohin loron ita-boot sira hanoin aat mai ha'u. Jadi untuk apa ha'u hanoin aat fila fali ba ita-boot? Di'ak liu ha'u ajuda ita-boot sira ho orasaun, hasa'e orasaun ba Aman Lalehan, Aman Lalehan maka foti desizaun. Katak nia foti nasa, katak nia ajuda ita-boot sira ho pasiénsia, ita-boot sira sorte. Mas kuandu ita-boot sira halo beibeik, halo beibeik mós, Maromak sei la kontente. Tuir loloos ne'e Maromak sempre kontente ba ema hotu-hotu. Maibé, ha'u bele dehan katak Maromak mós labele kontente ho ema hotu-hotu. Se bainhira ema balun mós nafatin hanoin aat ba ema, Maromak sei la kontente ho ninia hahalok. Tanba ne'e maka bainhira ita sei moris iha mundu ida-ne'e, ita nafatin hanoin di'ak ba malu, ita nafatin suporta ba malu, ho buat ne'ebé di'ak de'it, para aban-bainrua Maromak bolu ita karik, ita bá moris hakmatek iha mundu seluk ne'ebá. Tanba bainhira ita ninia hahalok nafatin la di'ak, ita ninia hahalok ne'e hanesan diabu Satanás sira ka espíritu aat sira ne'ebé maka gosta harahun ema nia moris, bainhira ita mate ne'e, Maromak lakohi simu ita-nia klamar. Odamatan lalehan nian mós labele loke ba ita. Hanesan foin semana ida liubá, loron haat lima liubá be ha'u kura ema ida ne'ebé maka moras iha tinan sanulu-resin, bá ospitál kura labele hetan, bá iha matan-dook, matan-dook si'ik, balu loos, balu la loos. I katuas balun mós haree husi manu urat fahi urat ka manu aten ka fahi aten. Sira mós haree momoos iha ne'ebá katak dehan hanesan ne'e, hanesan ne'e. Maibé sira nafatin halo tuir, ema ne'e nafatin moras. Entaun loron ida, ema ne'e foti ha'u-nia nomor telefone ne'e, telefone ha'u. Telefone ha'u, ha'u ko'alia hanesan ne'e, ha'u iha Inglaterra, ita-boot iha nasaun seluk, ita-boot fiar ka lae? Nia dehan ha'u fiar ne'e maka ha'u foti nomor telefone ne'e hodi telefone maun hodi ajuda ha'u ne'e. Tanba ha'u-nia moras ne'e, ha'u terus demais ona. Ema ne'e ko'alia tan hanesan ne'e ha'u dehan, oke, ha'u reza tiha nia, la kleur, mate klamar ne'e mai tuur tiha nia laran mak ko'alia ha'u. Ema ne'e mate kleur ona. Mas ema ida sei moris ne'e maka haruka mate klamar ne'e atu bá halo mate nia. Ne'e maka ha'u husu mate klamar ne'e. Ema ida be haruka ó mai halo moras ne'e, ne'e ó hasoru hanesan ne'ebé? Nia dehan hanesan ne'e. Ema ne'e mak sempre mai. Ha'u lakohi mós nia nafatin mai ha'u-nia uma. Ha'u atu bá to'os mós nia nafatin mai. Nia mai promesa ha'u ho kuda ho karau no tais. Ha'u mós haree ema ne'e la sala ida. Ha'u lakohi atu halo moras ema ne'e. Ha'u lakohi atu halo mate ema ne'e. Maibé ema ida-ne'e maka nia iha kbiit, nia iha kuda karau ho tais be nia mai hela de'it. Nia obriga ha'u atu hamate ema ne'e. Mas ema ne'e ida mate klamar ne'e tuur iha ema ida-ne'e ninia laran hodi monitor ninia moris tomak ne'e. Tinan sanulu-resin ona. Tinan sanulu-resin ona iha nia laran. Sempre halo moras ema ida-ne'e, maibé ema ida-ne'e nunka mate até agora. Foin daudauk hasoru ha'u ne'e maka ha'u reza bá. I ha'u mós ko'alia didi'ak ho mate klamar ida ne'e. Mate klamar ida tuur iha ema nia laran ne'e ha'u ko'alia didi'ak ho nia. Ha'u la'ós hirus nia. Maibé ha'u ko'alia didi'ak ho nia. Ha'u dehan hanesan ne'e. Ó mate iha sá tinan? Mate klamar ne'e rasik dehan. Ha'u mate iha tahun 90-an hanesan ne'e. Oh, ó-nia naran saida? Ha'u-nia naran hanesan ne'e. Hakoi ó iha ne'ebé? Hakoi ha'u iha ai-hun ida nia okos. Oh, hanesan ne'e. Nia temi kedas aldeia ne'ebé maka nia mate iha ne'ebá, hakoi iha ne'ebá mós nia temi sai hotu kedas. I nia mate klamar ne'e rasik mós ko'alia dehan ha'u la'ós mai mesak. Ha'u-nia maluk ida maka ema haruka mai, ema haruka nia mai ho ha'u. Ami na'in-rua ne'e maka mai halo moras ema ne'e. Maibé ha'u-nia kolega ne'e foti ona nia klamar, foti ona nia isin ne'e bá tara hela iha ai-hun ida. Ai-hun ida. Ne'ebé ha'u ko'alia didi'ak ho nia. Agora imi na'in-rua nia klamar ne'e iha ne'ebé? Mate klamar ida tuur iha ema nia laran ne'e nia ko'alia hanesan ne'e. Ha'u-nia klamar ne'e lalehan labele simu ha'u. Maromak labele simu ha'u. Na'i Jesus Kristus, Maromak agora hamriik de'it hanesan ne'e mak hateke de'it ha'u. Lakohi simu ha'u ida. Ha'u dehan tanbasá maka lakohi simu ó? Tanba ha'u halo sala barak iha mundu. Ha'u dehan tan, ó halo sala saida de'it iha mundu durante ó sei moris? Ha'u sei moris ne'e ha'u halo ema mate barak. Tanba ida-ne'e maka lalehan lakohi simu ha'u, Maromak lakohi simu ha'u, ne'ebé ha'u-nia klamar ne'e la'o bá la'o mai de'it. Depois ó-nia kolega fali, ha'u-nia kolega ne'e mós Maromak labele simu nia, no lalehan labele simu nia, tanba nia mós natoon halo ema mate barak, nia mós fikit ema barak mate, tanba ne'e maka ema tau tali, ema tau arame ba nia isin-lolon mak ema oho nia. Oh, hanesan ne'e ka. Ó-nia kolega nia naran saida? Oh, ha'u-nia kolega nia naran ne'e naran hanesan ne'e. Oh, oke, lae buat ida. Depois, imi iha ne'ebá imi di'ak hotu ka lae? Agora mate klamar ida tuur iha ema nia laran ne'e nia ko'alia hanesan ne'e. Ha'u rasik iha ne'e ha'u nunka moris hakmatek. Ha'u dehan tanba saida mak ó labele moris hakmatek? Tanba ema nia avó sira ne'e, wainhira sira hamutuk ona ne'e, mai haliu ha'u no baku ha'u. Lori dima, lori surik, sira sempre mai baku ha'u, baku ha'u maka'as. Tanba saida mak sira baku ó? Tanba ha'u mai halo moras ema nia bei-oan. Ne'ebé ó mai halo moras ema nia bei-oan, ne'e maka ema nia avó sira ne'e loron kalan baku ó, sin. Tanba ida-ne'e, agora ó hatene tiha ona, ó sente tiha kedas ona katak ó-nia klamar, Maromak tortura, Maromak siksa, i ema nia avó sira mós nafatin siksa ó. Tanba ida-ne'e, ó tenke sai ona husi ema ida-ne'e nia isin, ó tenke husik ona ema ida-ne'e nia isin, atu nune'e Maromak bele perdua ó-nia sala. Ha'u ko'alia hanesan ne'e tiha, mas vídeo ida-ne'e ha'u halo to'o 50 menit. Konta dehan 1 jam. Mak ema ne'e foin sai. Mas molok sai ne'e, mate klamar iha ema nia laran ne'e, ninia kolega fali, dehan tuur hela nia sorin. Oh, ha'u-nia kolega mate klamar ne'e, nia husu ha'u, nia fó mensajen mai ha'u katak haruka ó ajuda nia ho orasaun ba Maromak lai tanba durante ne'e, nia família ida la ajuda nia ho orasaun. Tanba ne'e maka nia presiza ita-boot atu hasa'e orasaun ba Aman Lalehan, keta Aman Lalehan perdua nia sala karik. Ne'e mak ha'u foti kedas nia naran, mate klamar na'in-rua ninia naran. I ha'u hakerek hela surat-tahan tau hela ha'u-nia oratóriu. Kalan-kalan ha'u ajuda ho orasaun. Espera katak Maromak sei perdua sira-nia sala. I lalehan mós sei simu sira-nia klamar. Ha'u espera. Tanba ida-ne'e maka ita fila fali ba ita sira ne'ebé maka Maromak sei fó iis ba ita iha mundu ida-ne'e, ka Maromak sei nafatin fó moris ba ita iha mundu ida-ne'e hodi hetan buat hotu-hotu, hanesan hahán, servisu, osan, buat hotu-hotu ne'ebé maka ita hetan iha ita-nia moris ne'e, ita tenke agradese ba Na'i Maromak. Tanba Na'i Maromak maka fó buat hotu-hotu ba ita. Tanba Na'i Maromak maka halo ita-nia isin ne'e nafatin di'ak. Tanba ida-ne'e ita nafatin halo orasaun ba malu, atu nune'e ita ninia fuan ne'e nafatin forte, hodi hasoru kualkér situasaun iha mundu ida-ne'e, Tanba mundu ida-ne'e ha'u sente, ha'u rasik sente katak iha mundu ida-ne'e hanesan fatin ida ne'ebé fatin funu nian, ne'ebé maka ita hotu sei moris iha fatin funu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka ha'u sempre dehan katak ida-idak nafatin hakbesik sira-ne'e an ba Nai Maromak, atu nune'e Nai Maromak nafatin proteje ita-nia moris iha kualkér fatin, iha kualkér situasaun. Tanba ita bá iha fatin ne'e, fatin funu. Ita bá iha fatin ne'e mós fatin funu. Ita bá iha fatin ida ita-nia oin mós fatin funu nian. Ita bá iha ita-nia kotuk ne'e mós fatin funu nian. Signifika katak ó ida ne'ebé maka halo di'ak de'it mós ema la gosta ó. Ó ida ne'ebé maka hetan susesu ona mós ema nafatin la gosta ó. Tanba ne'e maka ita ema moris iha mundu ida-ne'e, 50 persen ema la gosta ita, 50 persen ema gosta ita. Tanba ida-ne'e ita la'o mós kuidadu, ita bá ne'ebé de'it mós kuidadu. Molok atu bá servisu mós halo orasaun netik maka bá servisu. Liuliu maka tempu kalan, servisu hotu mai uma, keta haluha hasa'e liafuan balun ba Aman Lalehan mak ita toba. Atu nune'e Maromak ne'e nafatin proteje ita-nia isin. Keta haluha hakbesik an ba Nai Maromak ne'e importante tebes. I keta haluha mós nafatin aprende pasiénsia iha ita-nia moris. Tanba liuhusi pasiénsia maka ita bele manán situasaun barak iha ita-nia moris. Ema ida ne'ebé maka iha pasiénsia barak, ne'e signifika katak nia halo kontente Maromak. No Maromak sei hadomi liután nia. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanesan hato'o ona mensajen badak ida-ne'e ba ita-boot sira katak, sé de'it maka atu provoka ita-boot ne'e, anggap sajalah ema ida ne'ebé maka loron kalan provoka ita-boot ne'e, anggap sajalah ne'e hanesan diabu Satanás ida maka atu mai tenta ita-boot. No importante liu, no importante ida tan maka ne'e, ema balun keta bá vizita ita-boot ho informasaun ne'ebé maka oin-oin karik, favór ida lalika rona informasaun sira-ne'e. Por ezemplu, ema ida bá vizita ema dehan, "Oh, nia ne'e kaer ai-abut aat, nia ne'e biasa iha ami-nia aldeia ne'e fiket ema." Lalika rona ida-ne'e, guys, lalika rona ida-ne'e. Imi kuandu rona ida-ne'e, imi sala ona. Tanba ita ema iha mundu ne'e, laiha ema ida maka buan iha mundu. Laiha ema ida maka buan iha mundu. Tanba ida-ne'e, keta rona ema nia informasaun sira-ne'e iha mundu ida-ne'e. Tanba informasaun sira-ne'e, ha'u rasik ha'u la gosta informasaun sira. Tanba saida maka ha'u ko'alia hanesan ne'e? Informasaun sira-ne'e, la'ós informasaun maka mai hahoris ha'u. Liu. Ele. ba sira ne'ebé maka baibain be fiar informasaun sira-ne'e hodi istori malu, hodi maka ataka fali ema ne'e, ne'e kuidadu liu. Ohin ha'u ko'alia katak ha'u rasik la'ós informasaun maka mai hahoris ha'u. Tanba ida-ne'e ha'u lakohi fiar informasaun sira ne'ebé maka mai husi ha'u-nia família rasik ka mai husi sé-sé de'it, ha'u lakohi rona ida. Ha'u lakohi rona informasaun sira-ne'e. Tanba liuhusi informasaun sira-ne'e maka dala ruma ita bele istori malu, ita bele odi malu, ita bele sai oho malu mós iha. Ne'ebé di'ak liu ne'e, ema ne'ebé maka atu mai vizita ita ho informasaun karik, halo favór, imi bele rona bá, maibé labele hatama bá imi-nia fuan, labele hatama bá imi-nia hanoin. Tanba bainhira imi simu ho informasaun ida-ne'e ho sériu, mak imi-nia fuan ne'e sei la hakmatek, imi-nia moris ne'e sei la hakmatek. Tanba orsida ema ne'e dala ruma ema ida mai vizita ita ne'e, nia la gosta ita. Dala ruma nia laran moras ba ita-nia susesu ne'e maka lori fali informasaun falsu ne'e mai vizita ita-nia uma. Atu nune'e ita rona informasaun husi nia, wainhira ita labele kontrola ita-nia fuan, wainhira ita labele kontrola ita-nia emosaun maka ita sei lori informasaun ida-ne'e buka fali ema ida ne'ebé maka ita nunka rona rasik, ita nunka rona rasik ita-nia tilun ne'e husi ema ida ne'ebé maka nia ema ko'alia sai. Atu nune'e ita ne'e bele sai fali inimigu ne'e ho ema ida ne'ebé maka ita nunka haree katak nia ne'e kontra ita. Maibé liuhusi ema de'it maka mai hato'o ita. Ne'ebé tenke kuidadu ho informasaun sira-ne'e. Iha ne'e ha'u la'ós hanorin ita-boot sira, maibé nu'udar ita ema. Nu'udar ita ema sempre presiza malu, ha'u mós hato'o netik kona-ba liafuan ba informasaun sira-ne'e. Tanba iha ha'u-nia moris ne'e mós ema barak lori informasaun sira-ne'e mai ha'u-nia moris. Maibé ha'u lakohi rona informasaun sira-ne'e hodi bá istori malu fali ho ema, tanba liuhusi informasaun sira ne'ebé maka ema mai hato'o ita ne'e maka bele lori moras ba ita. Bele lori nakukun ne'e mai hafalun ita-nia fuan, ita-nia hanoin. Tanba ida-ne'e ba maluk sira hotu, di'ak liu evita informasaun sira ne'ebé maka ema mai hato'o iha ita-nia uma rasik. Dala ruma ita bá hemu kafé iha kafetaria ida ka han iha restaurante ida ka la'o halimar maka derrepente ema ne'e hasoru ita ne'ebá, oh, horiseik ne'e ami bá han iha ne'ebá, ami bá hemu tua iha ne'ebá, ami bá berdansa, kumpul-kumpul ho maluk sira iha ne'ebá ne'e, sira dehan maun hanesan ne'e hanesan ne'e, lalika rona ida-ne'e. Ida-ne'e mak la di'ak, guys. Tanba ida-ne'e mak ha'u sempre dehan katak, nafatin kontrola ita-boot sira-nia fuan. Nafatin hanehan ita-boot sira-nia emosaun. Atu nune'e ita-boot sira-nia emosaun ne'e rasik labele lori moras ne'e mai iha ita-nia moris. Ne'e importante. Iha fulan Rosáriu ida-ne'e, ita hakas ita-nia an, atu ita labele hanoin aat nafatin ba malu. Tanba wainhira iha fulan Rosáriu ne'e maka ita nafatin hanoin aat ba ema ne'e, ne'e ita sente ita-nia fuan ne'e metan loos. Ita sente, ita rasik maka konvida espíritu aat ne'e mai hafalun ita-nia moris. Tanba ida-ne'e maka iha fulan Rosáriu ida-ne'e, ita tenke hakbesik ita-nia an ba Inan Maria Virjen. Atu nune'e Inan Maria Virjen nafatin harohan ba ita liuhusi nia Oan-Mane mesak, Jesus Kristus. Ha'u-nia liafuan maka hanesan ne'e de'it. Se karik ha'u-nia liafuan balun la kona ita-boot sira-nia laran karik, ha'u rasik husu deskulpa. Maibé ita-boot sira mós komprende katak ha'u ema ida la perfeitu iha ita-boot sira-nia oin. La perfeitu iha ita-boot sira-nia matan. Ba sira ne'ebé maka la gosta ha'u nafatin, kerjain ha'u nafatin, ha'u husu favór boot. Ita-boot sira labele mengganggu ha'u nafatin, atu nune'e ha'u bele kura ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé maka presiza ha'u. Ohin loron, ohin sábadu, pasiente balun mai husi kota seluk maka mai iha ha'u-nia uma ne'e. Sira foin fila iha oras rua nia laran. Oras ida ho balu nia laran karik. Sira foin fila. Sira mai iha ne'e. Ne'ebé saida, ya, pasiente ne'ebé maka ohin mai hasoru ha'u ne'e hanesan derrepente de'it, hanesan nia mehi, mehi aat ne'e, sá buat ida maka hanesan mai hasoru nia, entaun nia tuur kedas, hakne'ak ba Na'i Jesus Kristus, wainhira nia reza hotu tiha, buat ne'e halai fali ona. Ne'e maka ohin ema ne'e mai hasoru ha'u ne'e. Ya guys, keta haluha nafatin kria buat ne'ebé di'ak iha ita-boot sira-nia moris, atu nune'e ita nafatin hanoin di'ak ba malu, ajuda malu nafatin, tanba ita labele fiar ita-nia an de'it, maibé ita mós dala ruma fiar ema seluk, la'ós ita-nia família. Tanba ida-ne'e maka ita sempre respeitu malu, ita sempre fó fiar ba malu, atu nune'e ita nafatin suporta ba malu, hodi la'o tuir Na'i Maromak nia hakarak. Ohin loron ne'e tanba ha'u seidauk loke ha'u-nia handphone kurativu ida-ne'e tanba ohin pasiente balun sira mai na'in hira? Na'in lima ka? Ya, na'in lima hanesan ne'e. Ya, sira mai na'in lima. Tanba ha'u mós respeitu sira-nia tempu ne'ebé maka sira estraga ona mai hasoru ha'u ne'e. Hodi ida-ne'e maka ha'u-nia handphone kurativu ne'e ha'u labele, ha'u seidauk loke até agora. Tanba wainhira pasiente sira seluk sei iha ha'u-nia uma maka ha'u loke handphone ida-ne'e, handphone kurativu ida-ne'e, ne'e orsida sira bele hanoin katak ha'u la respeitu sira-nia tempu. Tanba ne'e maka ha'u saida, ha'u taka ha'u-nia handphone kurativu. Maibé dala ruma aban maka ha'u foin bele loke ha'u-nia handphone kurativu hodi kura maluk timoroan balun ne'ebé maka sei nafatin presiza ha'u. Dala ida tan, hato'o hela ba maluk timoroan sira ne'ebé maka ha'u sempre hadomi ha'u-nia moris to'o mate. Katak ba sira ne'ebé maka baibain tolok ha'u, afuja ha'u, kerjain ha'u, halo favór, imi muda imi-nia hahalok aat ida-ne'e. Tanba ha'u ta'uk maka loron ida imi hasoru ema ida ne'ebé maka nia pasiénsia la hanesan ho ha'u ne'e, imi bele han malu. Imi bele han malu. Tanba ida-ne'e maka ita-boot sira tenke kuidadu ita-boot sira-nia liafuan negativu sira ne'ebé maka sempre soe mai ha'u. I ha'u nafatin, naran sá, ha'u nafatin hasoru ita-boot ho pasiénsia, wainhira ita-boot sira tolok ha'u ka hanoin aat ba ha'u mós, ha'u nafatin ho pasiénsia de'it. Tanba hanesan ohin ha'u ko'alia katak ita-boot sira mós rekoñese ita-boot sira-nia an katak ita-boot sira ema ida ne'ebé la perfeitu iha mundu ida-ne'e maka ohin loron ita-boot sira hanoin aat mai ha'u. Entaun ha'u estuda husi ne'e de'it ha'u hatene tiha ona katak ita-boot sira ema ida la perfeitu iha mundu ida-ne'e, sá maka ha'u tenke responde fila ho liafuan aat. Tanba ida-ne'e maka ha'u mós lakohi be atu responde fila ho liafuan aat ba ita-boot sira, maibé ha'u nafatin haka'as ha'u-nia an, halo orasaun ba sira ne'ebé maka baibain hanoin aat mai ha'u, atu nune'e Maromak bele fó pasiénsia lalais ba sira, atu nune'e Maromak bele fó sadar lalais ba sira, para sira-nia fuan ne'e bele hakmatek. Ha'u sente hanesan ne'e de'it, ita-boot sira iha ne'ebé de'it, ha'u hakuak ita-boot sira ho Na'i Maromak Jesus Kristus nia domin, no ita-boot sira iha ne'ebé de'it mós, Na'i Maromak haraik bensaun ba ita-boot sira, ba ita-boot sira-nia família, iha ne'ebé de'it. Keta haluha, keta haluha ha'u-nia mensajen ne'ebé maka importante ba ita sira-nia moris, i ita-boot sira bele tau ba lixu, se karik ha'u-nia mensajen balun la kona ita-boot sira-nia hanoin, tanba ha'u ema ida ne'ebé la perfeitu iha ita-boot sira-nia matan, ita-boot sira-nia moris. I dala ruma mós ha'u mós bele sente katak ita-boot sira mós la perfeitu iha ha'u-nia moris, se wainhira ita-boot sira nafatin hanoin aat mai ha'u. No hanoin aat mós ba ema. Ita-boot sira tenke muda ita-boot sira-nia hahalok ne'ebé maka aat, atu nune'e diabu Satanás sira ka espíritu aat sira labele domina ita-boot sira-nia hanoin, ita-boot sira-nia moris. Ha'u sente hanesan ne'e de'it, ha'u fó obrigadu barak ba ita-boot sira-nia tempu ne'ebé maka estraga ona hodi nonton ha'u-nia vídeo live ida-ne'e. Dala ida tan, ha'u-nia liafuan balun ne'ebé maka la kona ita-boot sira-nia laran karik, ha'u husu deskulpa boot, tanba ha'u ema ida ne'ebé la perfeitu iha mundu ida-ne'e. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia tempu, i ha'u hako'ak ita-boot sira ho Na'i Maromak nia naran. Amin.